იეჰოვაშ მოწმეეფიშ საოლქო კონგრესის, ნამუქით ქალაქ კალბაიოგის ჩეტარუნ, 3400-შე მეტ კოჩიქ დაესრუ. თე კონგრეს განსაკუთრებული რდუ მუჭოთ თი 41 კოჩშო, ნამუქით თე კონგრესის ინათუ, თეშ შხვეფშო ხოლო. თე და დო ჯიმალეფქ სოდგარენ ართ თუთაშ წოხლე გუმანადგურებელი ტაიფუნ ჰაიანიშ დროს სასწაულო გინასქიდეს. ფილიპინეფს სოდგარენ 185 000 იეჰოვაშ მოწმე ცხოვრენს. 2013 წანაშ 8 ნოემბერს, მუჟამს ტაიფუნ ჰაიანქ ფილიპინეფიშ წყარპიჯშა ქუმაჭირინუ, ბრელი იეჰოვაშ მოწმექ იჸუ თე მერეთ სტიქიაშ მსხვერპლიქ. სტიქია დაზარალებულეფიშ მოხვარაშ პუნქტი. სოიშახ ფილიპინეფს ტაიფუნ დუს გიოტირხუდუნ, ფილიპინეფიშ ფილიალქ წინასწარ ქიდიჭყჷ მოხაზირება ევაკუაციაშო. ახალ ამბეფშე ქიგებგით, ნამდა მოხაზირება მაბდეს დაჭყაფალი. ჩქი ხოლო ბრელ ვამფიქრებნა, კრებაშ არძა უხუცესის მესიჯ ქიმებჭარ, ნამდა ოშქურანჯ ვარდუნ ფერ ადგილეფშა ქეგთუფორუაფდესკო დუდი. მიჩქუდეს, ნამდა სტიქია გასაკვირ ზარალს ქუმმორინუანდეს. ლეიტეშ კუნძულს არძოშ უმოსო ქალაქ ტაკლობანქ დეზარალუ. ტაკლობანიშ კრებეფს ბრელ გლახა მუთუნქ აჸუეს გინაღალერქ. ჩქინ მუმაქ დომძახეს: გოკურცხით, გოკურცხით, ჭვენს, დიხაუჩა ინწყუ. შურო ვეველუდითინ თეშ ბორიაქ გელალ დო ჸუდეს ორთვალი გეგნონწყჷ. ორთვალი ხეთ მაბდეს ჭოფილი, მარა უკულ ხე გოუტეთ, მუშენდა ქიმეფხვადით, ნამდა ბორია თიწკუმა ართო ჩქი ხოლო მიდამღანდეს. Nasa loob. მაცივარშე ირფელ გეგთუარღვით. Kaya dito pinunta namin. Linagay, დო ჩქინ ლიტერატურა ქიმთუანწყით. თენა მამიკოქ მიფიქრუ. Inarrange ni Papa. მუჟამს ტაიფუნქ წყარპიჯშა მანჭუნ, ბრელ ოჯახიქ ქიდიტუ ჸუდე დო უმოს მანგარ შენობეფს ქუდუჭყუ გორუა. 60 კოჩიქ სამეფო დარბაზშა მიდეღჷ დუდი. შენობას 5-მეტრიან ტალღაქ დიდ ძალათ ქუმკახორცქ დო კიდალეფ გემკოხუ. ბრელ დიდ წყარქ მიდეღუ. 22 კოჩიქ დოღურუ. 13 წანერ შერილი ტალღაქ ქიხვამილუ. მარა თიქ გინასქიდჷ, მუშენდა ჯაშა ეშულა ქაჭიშუ. Palagi nila akong pinapatibay. ჯიმალეფქ მიწუეს, ნამდა თე ბოლო დღალეფს დუდი ვემაჩილითედეს თეცალ უბედრობეფშა. Sa yung ganitong mga pangyayari. ოჯახშე ხვალე შერილ დო მუშ ჯიმაქ გინასქიდეს. Nawalan ng tirahan, nawalan rin. მემდინ ოჯახიშ წევრეფქ, ჸუდექ დო ჭიჭე ხანით ღორონთიშ ნდობაქ ხოლო. Nawalan ng paniniwala sa Diyos. Tapos sinabi rin nila na minsan. უხუცესეფქ მიწუეს, ნამდა ონჯღორექ ვადბაგურკონ ნგარაშა, მუშენდა თეთ უმოსო ემაშქუმალუდ გურს. Tira sa loob. Sa mga meetings, კრებაშ შეხვალამეფშა გილულაქ მანგარო მიმეხვარ. Patibay sa akin. ჯიმალეფი ბიბლიაშე თიცალ მუხლეფს კითხულენდეს, ნამუთ გუმოშინანდ, ნამდა ღურელეფიშ გათელება მართალო იჸუაფჷ. მადლობა ღორონს, საოლქო კონგრესშახ ართ დღათ ადრე, ნამუქით კალბაიოგის ოკო ჩეტარკონ, შერილ დო მუშ ჯიმაქ ართიან აკოგორეს. ქალაქ ტაკლობანშე სოდგარენ 15 კილომეტრო მეძუნ თეშ, ტანაუანაშ კრებაშ 44 წევრიქ მუნეფიშ სამეფო დარბაზის ქეგთუფორეს დუდი. თელ ოჯახიქ, დიაჩქიმქ, ჩქიმ სქუალეფქ დო მოთალეფქ, არძაქ თაქ ქუმორთით. So dito kami hanggang sa dumating na ng მუჟამს ტაიფუნქ წყარპიჯშახ ქჷმანჭუნ, სასწაულ ქარბორიაქ გელალ დო დიდ წყარქ დარბაზშა გემნოსოფჷ. Doon ako nag-ano ako sumali. არძაქ ართო ლოცვა ქიდიპჭყით. წყარი მანგარო მიხურჩინუდჷ. Papasok na ang tubig. Sa lakas ng impact ng ბორიაქ დო ტალღეფქ აკოშკეფ ქიმთაფუჩხოლ. Nasira yung bintana. დარბაზიშ თე მხარეს კიდალეფი ვაპალუდ. წყარს ანთას მუდგარენ მოუღუდ, მა ხოლო მიდამიღუ. Sa akin, mayroon. მუჟამს ტალღაქ ქომხვამილუნ, ჯაშ დიდ ნოტეხის ქუმუასხუპი, მუშენდა ნჩურუა ვამიჩქუ. წყარს მეუღუდი დო მეუღუდი. მუ დო მუ ვეფაფუდჷ ჩქიმ გოხოლუას. Sa malayo. Oo. Umaano ano ako ng maraming mga basura. ჩქიმ ჯგუფის რდესინ თინეფს ვოკითხუდი: დიაჩქიმ ხომ ვაიძირნა მაქ. Yung დარბაზის ტალღეფი მთელ ძალათ მიკახორცქუდ დო ბორია უმბართ. ზუსტას თე დროს დარბაზი წყარქ ქიხვამილუ. Umangat na siya. Yeartext. წანაშ მუხლშენ ფიქრიქ ძალეფი ქომუჩ. თე მუხლის ჭარ: „სქანწკუმა იჸუაფჷ იეჰოვა, სქან ღორონთი“. Sino ba kaupod mo? Sabi ko. წყარქ სამეფო დარბაზ 15 მეტრაშიშო მიდეღუ. მართალო გასაკვირე, ნამდა არძაქ, მით თექ რდუნ, 44 და დო ჯიმაქ გინასკიდ. გივანაშ კრებას, ნამუთ აღმოსავლეთით სოდგარენ 80 კილომეტრ მეძუნ თეშ, სამარაშ კუნძულს იტარებუაფ, სასწაულ ქარბორიაქ გინულუ. ბორიაშ სიჩქარე საათის 275 კილომეტრ რდუ. თითქმის არძა ჩქინ ჯიმაშ ჸუდექ დიხას გესწორ. ათაქ ბლურდეს, ათე ადგილს ჩქინ ოთახ რდუ. ბრელს მეუდინ ქობალიშ ფარაქ, მუშენდა სტიქიაქ მოჯალაგუ ქოქოსიშ პლანტაციეფი. ჩხომიშ ჭოფუა ხოლო ვარდ შეიოლებერ. ტაიფუნქ დუს გიმოტირხესინ, თიმ დროს სამეფო დარბაზის ვორდით. კრებაშ უკული ნამთინე ჯიმაქ დარბაზის ქუდოსკიდ, ნამთინექ და უმოსო ბაღანეფქ ჩქინ დაშ ჸუჩა მიდართეს. Especially the children's. Everything, the ceiling. პატალოკიქ ქეგთოცუ, ორთვალი ბორიაქ მიდეღუ. ღურაშ კარს გივორდით. ართიანიშ გინოსკილადას ვოცადუდით. We protected one another. And we heard it's თიცალი ხონარ რდუ, ითამ ორთვალს ცხენეფ გილერულედესკონ. On the ceiling. Another brother say, put your ართ ჯიმაქ დომძახეს, სკამეფ ქიგნიფორეთ დუდშა. ჩქი ხოლო ქუდუჯერით დო პლასმასიშ სკამეფ ქიგნიფობრეთ. Using the monoblock chair to protect our head. ნოტეხეფ სკამეფს გეცენდ. თიშ მანწარას მოშკურდეს, ვკანკალანდით. გოზღვარელეფ ვორდით. თიცალი ჩხურმაბდეს, ჯგარჯგალანდით. თაქ ართ ჭიჭე ბაღანა პუნდეს, ნამუთ ირო ინგარდ. კრებაშ 47-ხოლო წევრიქ გინასკიდ. ბრელი მუთუნიშ გოშინა შილებე. და იდენი შხვა და დო ჯიმალეფწკუმა ართო დარბაზის იტყობუდ. თინეფ თი კიდალაწკუმა რდეს ეშაუცინელი, ნამუქით გინასკიდ ეკოცუმას. ბრუო წანერ კურტიქ, ნამუქით ტრავმა მიღუნ, მუდგანერო რდუნ ეკოცუმილ ადგილეფშე გიშელ. ოღონდ მუშ მუმა ქუძირუდუკო დო პოპორს ორთუდუნ ფერ ტალღეფშა ხოლო ვაშკურნებ. ჩქინ დუდგინოდვალირ უხუცეს მაიკლი ტარკალე ხელეფით ამარგენდ აკოცუმილ პატალოკიშ ნაწილეფს, აკნარღვეფუს ათოჸუნელ კათას ოსუნთქებელ ქუღუდუკონ თიშენ. ჰაიანი ართ-ართ არძოშ უნწარაშ ტაიფუნ რდუ, ნამუქით აკოპარტახო ირფელი. თე ტაიფუნქ 6200-შე მეტ კოჩიშ სიცოცხლე მიდეღ. თავრეშე 33 იეჰოვაშ მოწმე რდ. სოდგარენ 10 იეჰოვაშ მოწმე დინაფილო ითვალუ. ქიანა განაჭირ და დო ჯიმალეფიშ გურიშ ეიოქექაფალო ხელმძღვანელ საბჭოქ მარკ სანდერსონ გოუტუ. ჯიმა მარკიქ ფილიპინეფიშ ფილიალიშ წარმომადგენელეფწკუმა ართო ქიძირუ დაზარალებული და დო ჯიმალეფი. There are times when you really feel very overwhelmed. მინშა თიცალი უბედრობა გიმოტირხუნა დუს, ფიფქრენთ, მუთუნ საშველი ვარენ. მარა იეჰოვა ირნერ რთულ სიტუაციას გინმოღალაფუანა დო ჩქინ აზრით ვეშმალებენან, თის შემოლებაფუანა. ტაიფუნ ჰაიანქ ობიშხას გიმოტირხეს დუს. ართ დღა ხოლო ვარდ მიკულირი დო ჯიმალეფქ ოჭკომალ მომხაზირეს დო ირნერო ქიმმეხვარეს. And support the need of the brothers locally. We made arrangements. შტორმიშ უკულ მუსხირენ დღაშა ფილიალშე სტიქიადაზარალებულ რეგიონშა ოთხი ხარგელი მანქანა გოუტეთ. The storm had passed through. The disaster in the Philippines. სტიქიაქ დიდ ზარალი მიორინუ ქიანას. ტაიფუნქ ფილიპინელეფიშ ხვალე ჸუდეეფი ვარინ, მუთ ქაპალდესინ, ირფელი მოჯალაგუ. ზუსტას თესალი დროს იძირე, მუჭო ჸუორა და დო ჯიმალეფს ართიანი. დაზარალებულ და დო ჯიმალეფს ბრინჯი, მაკარონი, კოფე დო ოხვილდესინ ფერი ბრელი მუთუნ მეუღით. And other needs of the brothers. ჯიმალეფქ უცბას გეგნოჭყვიდეს, ნამდა სამეფო დარბაზეფი ჭიჭე ხანით დუდიშ გითაფორაფალო გეგმურინუაფდესკო. ნამთინექ დუდ ქიგთუფორუ და დო ჯიმალეფიშ ჸუდეეფს სანტა მარგარიტას დო კალბაიოგის, ნამუქით გინასკიდ განადგურებას. Nakikita ko yung mga pagkilos nila. მუსხი მუდგარენ მომღეს და დო ჯიმალეფქ: ოჭკუმალ, მიკაქუნალი დო ბრელ შხვა მუთუნ. თინეფქ ჩქინ სულიერობაშენ ხოლო იზრუნეს. Kain, yung mga damit, mostly yung spiritual needs. ჩქი დიდ მარდულეფ ვორეთ იეჰოვაში, ნამუქით თეცალო იზრუნ ჩქინო. ჯერა, ნამდა თინა ხემძღვანელენს ირფელს დო ასე ხოლო თინა მიყურე თე ირფელს. With his backup. ჩქინ მიზან თინა რდუ, ნამდა და დო ჯიმალეფშა ქელამრინდესკო დო გურშა ემქექუაფდესკო. მარა ფიფქრენქ, თინეფქ აშო გუმამხნევეს. თინეფიშ ჯგირ განწყობა, მონდომა დო მანგარ წმენა გენჯარებუდუკო. The good spirit they have to continue. მადლობა. მადლობა. მადლობა, იეჰოვა. მადლობა, იეჰოვა.